badange. Di ma bada suhur sala lontu tana kaban badagi. Kawip gula kupenge yame. Lagi baik de pain toi haiga. Uli bada suhur sala lontu tana kaban badagi. Yame ge, yame. Cala diang ne, yame ya, cala diang ita dia. Ine ge, ine, lelo ta ine, ine ya, cala ta ijari lai. Dihin de bada suhur sala lontu tana kaban badagi. Yo, yo, tabe ite. Yo, tabe. Kraeng Surat Edar. Yo. Ite ase kae dami ata momang, hiang agu naring keta lami. Jadi ya, one mane ho'o ite neho tendeng tuka mese ga. Yo. Neho joeng tuka koe, le pu'ung cumbi ranga, nisang keta nai. Ai nganceng cumang ite. Tu'u. Ai one pisa kurang olo, poli bantang. Tu'u. Jadi ya, ho'o nenggo pas tanggal tanda data tu'a dite. Yo. Rapak reke tantu keraup, remong leso. Remong leso, jadi ya, nganceng cumang agu ite lonto torok cekoe one bongkok bate lonto leso. Jadi ya, latang te naing alis tukan dite ngingga dite a Kraeng Surat Edar, jadi ya, wali di'a lami. Iya. Ai mese keta momang dite doing kuno daku ti. Ai sanggen kerja ca bana dite buka lego watang, so'o gua legong tang sanggen mendo. Iya. Kut nganceng cumang ce'e mbaru de ase kae dite pame. Jadi ya, wali di'a. Jadi ya, toe wengkanang laku latang te di'a dite te, wali sanggen di'a gua. Toe bola loreng botol laku ti. Iya. Ura loreng tuak. Ai ho'os ruku serong dise empo mbate dise ame. Jadi ya, ho'o tuak dami te tabe kepok. Iya. Yo. Yo. Tiba teing, one mere ba dite a pansel. Yo. Le jombe ho'o lambu mbaru, husur lutur, hamar wangka. Yo. Nanang kudut cumang aku kesa dite, kudut manga nenggo tombo tonga dite one mane ho'o, ce'e woko eda pamak si. Ya. Ite, ho'o laku tiban a pansel, latang kudut rei dite kamping aku. Ole, porong neho rei dite hitu tong. Apa keta ata dumpu lobo mu'u, teka lobo lema rei dite tong, ho'o kole kaku te walen. Neho rewan dite, one tuak, tura one tuak, tombo one botol, ho'o laku tiban a, tuak dite. Tabe, terima kasih, wali. Oh, tu'ung sen ne tu'ung. Yo, eme, Yo. Kraeng Surat. Jadi ya, sekali lagi ya, terima kasih ite. Yo. Kembali di'a, latang te sendo ite, kamping aku lite kut nganceng rei ca sua, Yo. Lut a, one mai bakat dite. Yo. Ai tombo a, lut ngasang dite, Surat Edar. One temu tana lino apa ne ite. Yo. Bae taung sanggen ase kae mo pola pucing sanget wekin. Dite ranga one mane ho'o bo ga jadi ya, nisang keta nai. Yo. Rei dami laring caen keren Surat ga, cala ngance ket tombo lite ya, cok ite ya du wangkan danong tara sampe mangan dite ya ge tena gunu kurta apa ngasang dedek dere sup. Iya. Ya, ta bae dami, pecing dami, dere sup teles ne tenga beo, jadi ya banyak mengandung go'et air melaju. Iya. Go'et agu durit gana, mungkin ya, cala ngance ya, tombo lite ya, dasar, jadi ya, du laring du wangkan gitu ya. Rewang go'et. Yo. Ai dere ho'o, tara mangan dere, tombo ata bal paka ngenges, ho'o mangan dere. Tombo ata bal paka ngenges, itu siapa deh? Itu tang situ mangan go ga dere ho'o ga. Yo. Tombo bal paka ngenges. Yo. Jadi neme go'et, yo. Jadi ya, eme nuhu ta ya, rawan dise mas. Yo. Serong dise empo, mbate dise ame. Ai ya, pung du ae koe, reba koe koa, Pansel, jadi ya, nia kat lako dise ma. Ngo sanda mole, ngo mbata mole. Lut terus kaku. Lut terus kaku. Sale lia sanda, wa cimbul, ngo kaku. Mai janda cama tua, ole neka benang ata kehue. Ara ma hia aku kat ya, haeng go'et. Jadi one lonto leok lite, lonto leok woko manga ga rame apa lite ga, manga dere. Sehingga tingo laku a Pansel ga, tingo laku go'et. Rei kole laku ga, rei se ma co'o ya. Dere ho'o taran nggo'o ne. Wan kole lise ma kole kata-kata lise kurut latan nggo'o, dere ho'o tujuan nggo'o. Dere a kembung wenelu dion. Dere lonto leok dion. Sehingga tese laku dere lite Pansel ga. Do ga tapan te, naring aku lite. Untuk di ana ata kehue. Jadi ya, gitu. Peci apa ge, peci go'et ga. Gitu. Ata mesen bo ga, te keta benang ngerang te masih hing bibir kut rei, kut rei. Te ket ma benang ngerang ko, co'o de dere ho'o tam. Co'o dere ho'o, tujuan dere ho'o. Rei. Ai, wale kole se ma lite Pansel ga. Dere ho'o anak, mangas deren ngo, eme tombo kembung wenelu, eme tuek do ba danak woe ga, ma kole se deren. Gitu. Poli hitu ka, co'o kurut naring da woe lite, kurut pande embong, ne gara tenga toko temo no jan de sapa. Embong se lite di, sehingga one aku lite ya Pansel ga. Jadi ya, bae taung laku ho'o dere ya latan tapa. Tombo kembung wenelu. Gitu. Hos dere latan tapa, bane caci. Sehingga aku ne cekeng dere lite ya Pansel ga, jadi ya bae laku apa momen acara ho'o. Apa ya judul no ne acara da ho'o. Lorong gitu kole aku apa. Wan kole laku dere, dere susah ga apa na. Teman bo acara ya. Data ho'o katakan neme nggo'o lite ga manga acara ya syukuran. Pasti ya, ma kole deto ini semata sana aku nipek situ. Co'e dere naring Mori agu Ngaran. Luar biasa ini. Sehingga ya, ma nitu main lite ga. Derek lite ya, lako ne tembe o lite. Pokok apa, sering keta nggo gata, weh, anak Surat jang dise ma, kae, ole, tegi rewan dite to. Pokok derek kalau hana ata naring. Hana ata naring. O pas manga caci kole, tegi ngai lah ta dere. Anak dere ta. Bae kole laku dere caci ko, caci apa caci ko. Lorong gitu kole wan dere. Eme upacara ya syukuran apa. One congko lokap, penti weki, peso beo, sio lite gae, manga taung se dere. Dumpu kat one mu'u kas, dengta kat one lema, cai kat one mu'u na. One caci ya randang tana dite rame na ulang tahun dirgahayu di Indonesia ko dite, sehingga ma kole se dere nitu pas. Jadi ya mena laing neme nggo tong dere cigu ne wai eme dere caci Agustus. Mau tidak mau lite ga co'e go'et ne, itu yang dise man, co'e me kut deren gitu. Co'e dere maju no tana Manggarai ho'o. Untuk co'e du a Indonesia ho'o tara merdekan nggo'on ga, kruta kole aki lor Nippon, kole tana da tuang Belanda. Ma kole dere situ, iyo. Ma kole dere situ lite ya, Pak Camat. Sehingga ya nitu hitu no lohon gece dite do gata nggo'o na. Ole. Iya bon Surat Edar kuta. Jadi cocok agu lorong agu paci ne Surat Edar tu kan. Edar surat. Berita diakan. Berita diakan nang apa? Edar ne tembe ya kata itu. Sehingga mai nitu mai gaku lite woko do kata-kata nggo naring dere. Ole co ne benta latak ne tentana lite. Woko manga ya benta nggo tong, ole ite bagian hitu tu, one bagian apa? Bagian dere tite. Agu sering keta nggo la lise ma. Anak cewa on ko dite tahu a. Kur tegi rewan dite dere. Itu sementara woko manga tetua do sud woko tep manga bae go'et a tombo lewe hio boko ta pasal. Sehingga nggo jenis ole tanak. One ite keta neng ali situ gitu kang enggak. Gitu. Te suan kole ga one ya cekeng bokak ma janda-janda datas, weh, dasar bokak da Surat ya da. One cekeng dere ho'o sering atang uli mesek rongkoi, mesek inung, co'e bokak ho'o. Daku ganggu. Manga bokak ampot bokak dia ke eme toe bae ya cengkok eme nuapan. Cengkok. Bahasa ya dise laun. Go'et dite ce'en. Tepo go'et situ, hot menarik, kata ya senget itu. Lere, lere ma senget lata lonto pede. Ampot bokak dia lite Pansel, ga eme nggo'o. Go'etnya te manga. Eme toe bae tepo go'et janda tu tema dak ono. Eme toe bae ta, kan rencun dere gitu, one tepo go'et. Katakanlah dere owo hio. Oh, eme toe bae ne tepo go'et situ. Emang sa tiwor ka, nggo kat lurus sa tiwon. Bo bokak bokak dia, tapi nggo kat dan, oh, datar, datar, datar. Datar kata, maksudnya tema nggo, tema gelombang. Cengkok, tepo go'et janda dia ada teman. Tepo go'et. Ini tepo go'et hitu, hitu keta hot nggo jandi sia Mahanis, si ema daku sia Mahanis Husen, sangger tau mata lereng aku. Ole hia tae ke hoe nia ita benta. Sehingga ya, toe ngagu titong dise ema lite Pansel ga. Pokok idep lah. Idep agu nu. Bae kole ru gone aku nggo kole ga. Jadi ya one tepo go'et sio bo ga, nitu ga te menarik nggo'o na senget lah. Te lei dere danak hitu. Sehingga ya nitu keta nggo'o kole sekolei. Bomi surat dere. Sehingga aku mas setiap acara lite Pansel ga, sering keta nggo'o kole benta ya. Yo mai has tae surat edar ta. Mai woe nia kat tong acara ne beo lau aku ite. Nia bo anak hitu jandi sema ga. Nia bo anak kae hitu jandi sasi. Sehingga aku lite sering keta hot nggo mengo aku le. Toe dere mo aku pu'ung ta. Ia di manga sanga malai di pu'ung. Gitu. Karong me lut kami tong ngasang anak. Maram doda aku kir tong. Yang penting karong itu, be angga salang itu. Be ang salang. Lengkang salang. Karong ke tadi. Cak lo ya, tereng surat ya. Jadi ya, ata bae agu pecing daku lorong tong ase kae do kole. One tenggolo, ata cumang daku, one lako aku ga kole lite hoti. Jadi dua cekeng acara ya, adat lonto cama dite Manggarai ho'o. Ne wa tadi te bula rencana misalnya wagal ko acara nempung, dedek rojok tombo, dedek wene luyul tu. Jadi ya, manga acara hiot nggo itu. Jadi ketika te manga ya paluk taur gauk, tema cumang taur da, tema ne kicar cala bantang. Ngancing ga poli kat le dere. Co ati tadi te. Ngancing ko toe nggitu. Misalnya tema rinca taur cical tu, tema mala taur bantang. Tema cumang taur le dere kaut bo ga. Le dere ngancing. Le bon tilang bo apa tu. Jadi selama aku contoh apan kole Pak? Contoh deren kole misalnya gitu. Jadi ya hitu lite Pansel ga. Lewang dia one bate cumang de tombo woe agu apa, agu anak rona. Nggitu. Derek da anak rona wa da woe ho'o ga. Dere ya. Landing la to ya. Landing te ya husur te dumpu, kawe te haeng, hamar te manga. Tegi da ndemba ne mai ga. Ita yo gulan tegi ho. Mangas iwol dite ya Pansel ga. Jadi ya hitu kir tong apa so. Tapi one antar lonto dise ema danong uji weku. Uji kole dise so ga uji apa? Uji bumbu me tombo lite ta. Pekeni yo so tetap hitu kir tong. One cekeng apan hitu kin lewe tombo lite Pansel ga. Manga de deren. Derek deda, dere owa daya. Cei ta deren tu, dere kedua belah pihak ko. Anak rona ko di cei ta karong nami deren gitu. Dere aska sota te husur dumpu hamar manga bo. Dise ta woe ga. Meleng de ciran tombo da danak rona. Manga salah satu ne woe hitu te ya. Oh, nggitu. We, anak ya nggop jandi sema, we, anak ta mana tombo-tombo kata di. Pande dere kat de lapa ho ga woe ho. Woe, woe. Oh. Woe dere. Biasanya diumpan oleh apa woe? Dere de woe ho lite ya Pansel itu de dere wada. Di mabada suhur salah lonto tanah kaban badagi. Kabib gula kupenge yame. Lagi baik deh pain toi haiga. Uli bada suhur salah lonto tanah kaban badagi. Yame ga, yame. Cala diang ne, yame ya, cala diang ita diang. Ine ge, ine, lelo ta ine, ine, ah, cala ta ijari lai. Manga de ca salah satu none mai anak rona lite Pansel. wada ge. Di ma wada suhur sala lontu tana kaban wada ge. Kawip gula ku penge ya me. Lagi baik de pain toi haiga. Uli wada suhur sala lontu tana kaban wada ge. Ya me ge, ya me. Cala diang ne, ya me ya, cala diang ita diang. Ine ge, ine, lelo ta ine, ine, ah, cala ta ijari lai. Manga de ca salah satu none mai anak rona lite Pansel. Yo. We, ta, ne kadang cirang bali hitu ne mai. Oh, hitu, hitu bo. Apa karena ya one la go'et sio, betul bo, bang sebenar ko bo. Mina, tapi mina, ibu, apa, Mina bo? Tombo bang sebenar bo. Tidak secara langsung ko ole kasi tombo daku, ema wada daku ta. Bal ngenges liha ga, agu pande rencu nai dapa danak na. Ngenges ko, nu ga ta pande retang liha da dere ko, ole. Ta, delo. Sendong, grolo, sengit. Bom salang tuak, bom salang tuak lelo. Itu salang wae teku tedeng. Iya. Ai salang tuak de dopo itu. Iya. Itu wae teku tedeng. Iya. Tu ikut bora ite laing. Iya. Itu deng go di sia namanya. Ta, ai kembali one apa i? One hiat puka de lonto ditu. Asa nggitu, nggitu sekali bahas susul. Seni lah, ai dia, seni lah. Jada, dikat puka. Ta, ma hitu. Tai deng nge bua pa hi, tili hi. Iya. Iya. Tibas dia pasul ti. Sebelum tileng kole dia da tongka kole tu dere embong hia. Dere. Ame bokak ne kole hia, nganceng hia tongka kole. Sama-sama bokak kole ga. Ko nganceng lase kae ta rame rais kole. Nganceng lase kae kole, nganceng le run tongka, nganceng lase kae. Lase kae ne damping tongka kole. Dere embong le ga. Oh, embong. Embong telu anak dia. Oh, ho'o nda, embong sama anak-anak. Pale embong di sise, nate madumpu. Tapi hitu kin embong gai. Pas one gu dere wada hio sin. Tibas di bua bate bantang sun tege. Pansel. Eme nu jaong lelo. Toe salang tuak. Salang wae. Salang wae teku tedeng. Eme nengga taun tombo situ gitu de anu hudian de hot nggo kuli. Minta maaf taung sangged do nembe puncomo. Oleh salamang one ya. Lage apar tombo. Lage ya besina gu BCS bua. Beta gu bewan san tombo. Antara tongkas tu. Terakhir itu ketirikit da. Ya, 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 untuk nitu tanda. Diselesain kita tombo. Ketirikit ho ga bawa te ma tombo bana ga. Ketirikit. Ketirikit istilah. Selesain tombo ga. Duhu poli ya tudak apa ga, tudak wela hendeng. Ma kole deren itu kole ya, menggo biasa mau tutup acara nu gitu. Tah, te ma deren. Te ma deren kole itu. Paling tuak. Hanya dere sio kena dere ya untuk menggambarkan hitu kanang sekali ata apa ga, ata dumpur saung kanang. Duhu, te ma iya. Nuhu jaong ga, ho'o sekali tama. Tetap nggo ja ole hi. Telo. Dere anak ho'os ini namanya. Tombo bas banar bola anak woe ho'o lite ba. Jadi ya Pansel. Tapi bal go'et liha ga. Rencu tahu naik data. Manco lei lelo lorang bo dere ho'o gi. Eme nu ca lorang bo dere ho'o gi. Ngenges la dere. Ngenges la dere. Ole bo tong tombol biasa ma lage wae ta ma pae tu hae to. One la go'et dere ho'o gi. Tombo ngenges wa itu bangan dere. Nah, nu kata pande retang liha. Luar biasa. Sehingga ya manga salah satu kole. Bo tong tombo daku. Asa re puka de, renggo puka de gai. Iya. Ah, mama comole tiba, ai bom salang tuak. Tiba se tetap hasil pada akhir ne tia Pansel gai. Anak hitu kir bo ringgi. Tidak mungkin kole nggo'o gola anak wai woe so bo lite ba Pansel ga. Na manga. Eme nggo'o da woe. Pinga ba seng do, pinga ka, toe tei ne anak rona, toe tala. Lorong gitu, terus ngo kawe dang. Oh, gitu. Kawe kana ta toe hae, wentang mena po todo. Manga, landing toe manga todo da. Nawa? Oh. Bo bua tegi de anak rona go lite ya Pansel ga. Senggitu. Sengaja kita dapat seng do pun. Ane kutu ba, rencana ba kole. Ba kole. Oh, tidak boleh gitu juga. Situ lite Pansel ga manga sanksi. Oh. Sanksi, apa na, sanksi adat jaong disi ma de ne lei. Ko neme ngo kawe anak itu. Oh. Toe hae. Poto hana ta do'ong. Wentang. Wentang hana ta mena. Eme anggalas lite tei, lite asina dah apa ta bate gat dite ta. Ho'os pelelo. Tei me latan kumpul dite ukur bane weo. Eme nggo sampe jam sua jam mengge seleng ko tei se baru to. Gitu. Toe kurut ngo ba kita kole sot deng tana le nor sehingga ya gitu harus sa. Tei sudah nantu ma anak rona. Wih, luar biasa. Sehingga ya one go'et dere sio bua Pansel ga manga taung arti dere. Dere embong de anak rona, dere tentang wada da. Ngance kendut ne kole na itu. Pansel so ge. Gitu.